Ju ju bekkunore. Ecche elong ami ekkan gorot. Idu ama adamot. Ei amar bondhu bo age loge. Te ecche di olode ekkan uddeccho lokko, onno ekkan hono ham noi. Haman olode je sindi pujo tara gotton, gorot tara manye sanye somosto age. Sindi pujo balok bulon durine tara goribong gurine ekkan uddeccho lokko elo. Te tara ecche se sindi pujogan siredonne ai de. Te Brahmon ijebe do more bennettun duri tara janeyon, hintu mui ekka ajkal Brahmon ekka hom gorong. Se podobigan ekka hom long ai de. Te tara jo Brahmon peyon. E se marpode mane ecche jai hok, Brahmon no oleyo sunile bile ja pore, sindi pujo hitte hole sunile juni hinang hoide sot jogdan dilegoyo mane mongol oi ai de. Ta thik sanne guri sindi pujor mane detail iyegan mui degebatte jangor. Hingiri Sottopriyo hon, pujo thare, ibe oi hon sindi pujo porjaye, thare. Hon, hon Sottopriyo. Porjaye mane sindi pujo goron. Sottopriyo. Ami Changma onne onde sindi pujo. Ta iye une honne, Bangal une honne, Sottopir. E jai jukkol ready or aste aste gurinei. Te main item olode hola, pagana hola, igun olode hattoli hola ai de. Iyen narehul dotte oi ni? E pujo narehul. Iye dotte pujo, oi. Ibe abar toto ekko pujo saja oye dole gurinei. Se mema michiri hoite hola huchel dine bekkani dole guri saja oye. Te sindi pujo do hinam hoide hi hitte bai, hitte bai guri gora hoide ekka hoisa. E sindi pujo bo. Ami hoide sindi pujo. Bangale honne Sottopir pujo. Sottopiro pujo. Sottopiro pujo. Sottopir pujo ai. Sottopir noi, Sottopir. Sottopiro pujo. Ta ibe do amar adi purbo hoite hinam hoide. Ibe adi purbo hoite ei pujobo hono bipodo abode pole, osuk bisuk ole, ma bebsa banijjor khetre, motamoti ei pujobo manile man, bekkani poribaror je, je poribaro mane, ar ekkore bekkunor mongol oi, ar ei pujobo gotte, iya mane Pandalibo iye guri pujo sangha oi ai. Te dagi honde sindi oi, sindi oi dagi hore. Je mile, je yo salam ore, tar mono aja purno oi di. Oh, accha, thik age. Te ecche je sindi pujo guribek, e siber hinang hoide ibe olode main goro giroccho ama Joysen da. Te hinang hoide ei sindi pujobo jai jukkol gocche, ayojon gocche ai de. Te ibenor do ekkan mane ei je bontubo jen holo, bontubo holo para ekkan mane uddeccho lokko tai. Noito manyeyo pore abot bibodot pole, doja dojpot sanye jeni je hono ekkan thele mane sade manile ibe ei pujobo loi, pujobo karone mane sei bibod abodottun rokke pei ar. Muiyo hintu bojor baine jo agedi gottung ai sindi pujo gocchong. Hintu suni pujo mui ejo gocchong no rong puri pellong hintu. Mui ejo no rong puri. Sindi pujo hintu balok bar gocchong. Sindi pujo ba Sottopir pujo ai de. Suni pujo ejo no rong. Hintu ibenor olode main item ani onek hissu hinam hoide mema michiri de ai, bekkani ole mistanno drobbo, misti misti jinis de oi. Ei sindi pujo gotte ai de. Te senotte দরিদ্র ব্রাহ্মণ এক বাস মথুরায়, নানা জনে সুখের লেশ দুঃখের হলা কাল যায়। একদিন সে বিপ্র ভ্রমিয়া নগর, কিছু না পাইয়া ভিক্ষা উঠিব কাতর। বসিলেন বৃক্ষতলে বিষাদিত মন, বহুক্ষণ কাঁদিলেন ভিক্ষার কারণ। কাঁদিতে কাঁদিতে দ্বিজ হইল অস্থির, দেখিয়া সদয় তারে হল সত্যপীর। ফকিরের রূপ ধরি দিল দরশন। কহিলেন কেন কাঁদ ব্রাহ্মণ নন্দন, দেখিয়া তোমার দুঃখ বড় দয়া হয়। দ্বিজ বলে হয় লয়। অন্যথায় জেন তুমি বিপদ নিশ্চয়। প্রভাতে উঠিয়া রাজা সবার গোচরে, মুক্ত করি আনাইল দুই দুই সদাগরে, বস্ত্র অলঙ্কার সহ বহু ধন দিল। জোড় হাত করি রাজা বিনয় করিল, দশ গুণ ধন পেয়ে নায়ে দিল ভরি, দেশেতে চলিল সাধু অতি ত্বরা, বাজনা বাজে জয় কোলাহল নাজানে, তরী বাহি যায় সাধু পরম আনন্দ। কত দিয়া দুখ দুখে দেখে সাধু জামাই, অঙ্গার অতি ব্যতীত আর নায়ে কিছু নাই, সাত সাত নায়ে যত ধন হয়েছ মানি, কান্দে দুই সদাগর শিরে শিরের করি কর। কাহার শরণ লব, কেবা দিবে Medra, medra bocche so kono guri jangali. Di moro no haba. 40 crore ole, se oita. 40 crore ole, bhai. 45 crore ole, bhai. Oh, mide obo, sik se mide obo. Mui banai mui. Hana da, hana, hana. Ba, ba. Yo, ojai jo dolo na, bhai. Tara, ite ba, holagun balokkon olole to elate de. Oi, oi. Lugeiche de, bhai, lugeiche de. Ite ode pas holagun hemme hor mui. Lugeiche de, da, elate lugeiche de, de, pas, da, odi. Pas hola bo akol de elate. Laga, bhai. Pacho haso ton direct. Hi hoye? Nai, nai, nai. Thik age ni, bhai? Ekdom midi obo. Sot, bhai. Ramonye potte guri dile hebare ekkan. Mol, mol. Mol, mol. Jabe sindi pujo ikkunu moli purelak. Hodora. Pada nei, pada nei. Ei. More ekdom ekka guri dile obo bai de. Oi, mui besi no hai, mor petto full. Ekka guri ole obo. Bej no de, amare ekka ekka diba de. Mui ole Dere ga, obo. Oye, oye, madu, madu. Seni bej obo to. More bej no do, mui do. Bej noi, bej noi, bej noi, bej noi. Ekka guri dile obo. Eso de kari, obo, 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 obo. Ibere mui hakke de samne me. Ache na bej. Henjan oi. Kudi bhai? Sot oi. Ekdom. Ei ja de bhai, henjan oi. Sot oi do bhai, parada jiye do bhai. Eh? Parada jiye do. Parada? Hi parada? Parada no sino jo. Har je mano jiye, se no hada jiye de. Parada hada jiye de. Parada hada jiye de. Edekke sot oi pore de. Eh, amu hi jini bai dong pele. Pagal nai mui. Sot pele di aribo. Inni ekkan dong pele. Sangma, sangma one tu sangma ta no uju. Oh, mai taru. Parada jiye hole, no, no, ni parada jiye hole. Oh. Madare ta. Oh, Soitobir pujo. Ai sot, ata ta guri awat, noi? Sami na guri. Ini ole hom saba pore, gili di oi. Manjan ma. Aro ebe. E bontu aro ebo. Te Soitobir pujo hei pure long. Ei Soitobir pujo darai bekkunor mongol ok, iyen kamona guri long ami.